کیٛاہ خدا چھا اَپُز وَنان کہِ یِتھ کٔنۍ اَسہِ نِش قرآنی آیات چھِ کہِ یُس اِنسان نماز ادا کَرِ، سُہ چھُ گۄنہو نِش دوٗر روزان؟ تَمہِ پَتَن تہِ چھِ بعضی اِنسان، یِم نماز تہِ چھِ پَران، تَمہِ پَتَن چھُ گۄناہ تہِ انجام دِوان۔ أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ وبه نستعين إنه خير الناصرين ومعين۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آمدید تۄہہِ سارنٕے عزیزن بیٚیہِ اَکہِ لٹہِ بیٚیہِ أکِس نٔیِس درسس منٛز، یتھ منٛز أسۍ أتھۍ چیٖزس پٮ۪ٹھ کتھ کرو کہِ اگر اسہِ نِش قرآنٕچ آیات چھِ کہِ اکھ انسان اگر نماز ادا کرِ، سُہ چھُ گۄنہو نِش دوٗر روزان۔ تَمہِ پَتہٕ تہِ اَسہِ نِش واریاہ تِم لُکھ، یِم زَن نماز چھِ ادا کران، مگر تَمہِ پَتہٕ چھِ سۭتۍ سۭتۍ گۄناہ تہِ انجام دِوان۔ کیٛاہ اَتَتھ چھا خۄداے سُنٛد یُس یہِ فرمان چھُ، یہِ چھا اَپُز کِنہٕ اِنسان سُنٛد کینٛہہ کَتھ چھِ اَتھ منٛز، کِنہٕ اِنسان سٕنٛز کانٛہہ پرٛابلِم چھِ اَتھ منٛز؟ اَتھ پٮ۪ٹھ کَرو أسۍ کَتھ۔ ساروی کھۄتہٕ گۄڈٕنٮ۪تھ، یُس زَن خۄداوند کریٖم قرآنَس منٛز یہِ آیات فرماوان چھُ، اِنسان اگر نماز ادا کرِ، سُہ چھُ گۄنہو نِش دوٗر روزان۔ تَمہِ پَتہٕ تہِ چھُ اِنسان گۄناہ انجام دِوان۔ ساروی کھۄتہٕ گۄڈٕنیُک وجہ اگر أسۍ اَمیُک وٕچھو، سُہ چھُ یہِ کہِ اِنسانَن چھُنہٕ اصلاً آسان نماز ہُنٛد مطلب سمجھمُت۔ اِنسانَن چھُنہٕ اصلاً اَمہِ صلات یُس اَتھ استعمال گوٚمُت چھُ، اِنسانَن چھُنہٕ اَمیُک معنی سمجھمُت کِہیٖنۍ تہِ نہٕ۔ اَسہِ چھےٚ پتہ ذرا نماز کیٛاہ حض گٔے؟ نماز گٔے یہِ، یعنی رکوع کرُن، سجدٕ کرُن، تھوٚد وۄتھُن، بسم اللہ پرُن وغیرہ وغیرہ۔ نہ، یُتُے یوت چھِ نماز کِہیٖنۍ تہِ نہٕ۔ بیٚیِس أکِس جایہِ امام صادق علیہ السلام اَکہِ آیت ہُنٛد مفہوٗم، اَکہِ آیت ہُنٛد تفسیٖر، امام صادق علیہ السلام۔ نماز کیٛاہ حض گوٚو؟ نماز گوٚو خشوع و خضوع سان خۄدایَس برٛونٛہہ کنٮ۪تھ کھڑا۔ نماز گوٚو حاضر قلب تھاوُن۔ نماز گوٚو یُتھُے اِنسان نماز شروع کرِ، ییٚمِس گژھِ نہٕ آسُن ذہنی، یعنی دُنیا ذہنَس منٛز کِہیٖنۍ تہِ نہٕ۔ أمۍ سُنٛد ذہن گژھِ آسُن خۄدایَس سۭتۍ، أمۍ سُنٛد قلب گژھِ آسُن خۄدایَس سۭتۍ، أمۍ سُنٛد روح گژھِ آسُن خۄدایَس سۭتۍ۔ اَمہِ پَتہٕ ییٚلہِ اَکھ اِنسان یہِ نماز ادا کرِ، اِنسان روزِ پانَے گۄنہو نِش دوٗر۔ اگر وۄنۍ أکۍ اِنسانَن یِم گۄناہ انجام دِتۍ، وجہ چھُ آسان، نماز یُتھُے یہِ پران چھُ، أمِس چھِ ذہنَس منٛز آسان تِمَے گۄناہ، یِم یہِ انجام دِوان چھُ۔ أمِس چھِ ذہنَس منٛز آسان سۄے کٲم، یۄس أمِس اَمہِ پَتَن انجام دِنۍ چھےٚ، چاہے سُہ گۄناہ ٲسۍتَن، چاہے سُہ ثواب ٲسۍتَن۔ البتہ اگر اِنسان یہِ گۄناہ انجام دِوان چھُ، وجہ چھُ آسان یِہوٚے کہِ ییٚلہِ یہِ نماز پران چھُ، أمِس چھُنہٕ حٲضِر قلب آسان کِہیٖنۍ تہِ نہٕ۔ یہِ چھُنہٕ آسان نمازِ منٛز حٲضِر، خۄدایَس فارملٹی انجام دِوان۔ البتہ نماز چھُنہٕ صحیح معناہَن منٛز پران کِہیٖنۍ تہِ۔ اَتھ نمازِ وَنو نہٕ أسۍ نماز کِہیٖنۍ تہِ نہٕ، بلکہِ یہِ نماز چھِ آسان فارملٹی، تہٕ یہِ نماز چھَنہٕ تھاوان اِنسانَس گۄنہو نِش دوٗر کِہیٖنۍ تہِ۔ یِتھ کٔنۍ زَن امام صادق علیہ السلامَس تہِ آو اَکہِ لَٹہِ سوال کرنہٕ، یا امام علیہ السلام، اَسہِ ؤنِو نماز کر چھےٚ قبوٗل گژھان؟ امام صادق علیہ السلام واپس ارشاد فرماوان، ییٚلہِ أکِس اِنسانَس باسہِ کہِ نمازِ صبح پوٚر مےٚ، اَمہِ پَتَن دِژ نہٕ مےٚ کٕہٕنۍ غلط کٲم، کٕہٕنۍ گۄناہ۔ نمازِ پیشن پوٚرُم، دِگر پوٚرُم، اَمہِ پَتَن دیُت نہٕ مےٚ کٕہٕنۍ گۄناہ، نمازِ شام پوٚرُم، خۄفتن پوٚرُم، اَمہِ پَتَن دیُت نہٕ مےٚ کٕہٕنۍ گۄناہ انجام کِہیٖنۍ تہِ نہٕ۔ یُتھُے أکِس اِنسانَس پنٛنہِ جایہِ یہِ پوٗرٕ یقیٖن گژھِ کہِ یہِ کٲم کٔر مےٚ صحیح پٲٹھۍ، تَمہِ ساتہٕ گژھِ یہِ پانَے سَمجھُن کہِ میٛٲنۍ نماز چھےٚ گٔمٕژ قبوٗل۔ أمِس چھَنہٕ ٲخرت کِس قیامتَس پرٛارُن، أمِس چھُنہٕ قیامت کِس حسابَس پرٛارُن کِہیٖنۍ۔ اَوا واتہِ قیامتُک حساب، پَتہٕ کَرَن حساب، پَتہٕ وَنَن مےٚ، چٲنۍ نماز چھا قبوٗل کِنہٕ نہ؟ نہ۔ یہِ ہیٚکہِ پانَے وٕچھِتھ۔ کِتھ کٔنۍ حض؟ یہِ وٕچھِ، نمازِ پَتَن ما دیُت مےٚ کانٛہہ گۄناہ انجام؟ اگر گۄناہ انجام دیُتُن، یعنی نماز چھَنہٕ قبوٗل گٔمٕژ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ۔ وۄنۍ اگر نماز پَتَن اِنسان صحیح پٲٹھۍ روٗد، گۄناہ انجام دِتِن نہٕ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ، صادق علیہ السلام فرماوان، سُہ گژھِ اِنسان زانُن میٛٲنۍ۔ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔ خدا حافظ، في أمان الله، التماس الدعاء۔